Hobora hobor Changmaro, juju gojang Changmaro channelor toppettun aro ekkep bekkunore. TTAADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, 1982 sonot goton gora oye. Sixth Scheduleor bo mujim. Sixth Scheduleor muluk hoda olode jonojatigunor tara ridi sudom bo mujim, ridi sudom hachchek baje ragana, a nijere sosason guri gurai balet gorana. Mattor Tripura Tribal Area Autonomous District Councilot je muluk law bu ajol riti siyan olode customary law sudom onujayi nijore sosason gorana, sei mokke edok bilon song no ade. Ami jodi tolbij guri sei di, Tripurar 19 jador moddhe bana Jomatia customary law bade ebo song hono jonojatir customary law pass noi. Bijogor jonojatigunor ikku sonar din, hujir din, mattobu jonojati customary law Tripura Tribal Area Autonomous District Councilor house-e sorbosommoti sasok dol ar birodhi ek jogare pass guri dilak. Karon Sixth Scheduleor je muluk law ba ayen olode sosasonot je customary law, se customary law 14 bu onumot dilak. Se 14 bu customary law bu moddhe ama Changma customary law buyo age. Tulobara guribar lak ami Tripura Tribal Area Autonomous District Councilor sorkarore ami bahini guribong, patturu turu janibong, Changma customary law bu pass guri denai. Song somare iyeno tulobara guribar goroj age, bana TTAADC house-e pass guri dile hono bill pass noi. Se billu jedokkon obdi governor-e soi no gore. Tulobara guribar lak jidukkun customary law ecche pass oyon, se customary law gun Tribal Welfare Department-ot polim pada obo. Tribal Welfare Department-e tolbij guri gurai te aro Tripura sorkaror Law Department-o idu padebo. Law Department-e o tolbij guri sebo se customary law gun ek hodai ama Changma customary law bu TTAADC house-ot pass oleyo se customary law bu ba law ainot porinoto ba ekkore thojim puro guri obatte ole pottom Tripura sorkaror, Tripura Welfare Department-e ebong Tripura sorkaror Law Department-e tolbij guri gurai jodi hoi di oi, ei customary law bu bekkan thai thik age. A Tripura sorkare pass dile, governor-e jekkene soi dibo, soi dile te sekkene ama Changma customary law buyo ainot poriborton obode. Song somare aro tulobara guribar lak North East-ot 10 Autonomous District Council-or moddhe Changma Autonomous District Council, Changmagunor ikko guri sonar madi dola age. Siyot je Changma customary law bu sole, sibe olode Chakma Customary Law in Mizoram. A, ecche Tripura Tribal Area Autonomous District Council-e je customary law bu pass dun, sibe olode The Chakma Customary Law 2021. Ek dagir pujor jaget, ikko jador tole dibe customary law odon nahi? Te ekkan aro siyot tulobara guribar lak. Mizoramor Chakma customary law-r Tripurar je customary law, hottoman mil bemil age. Judi bemil thai di oi, salen hi ikko jador dibe customary law hi oi paron ni? Senotte di ek dagiye mai murubbi a somajor sinde guriye Bharodor Changmagunor ikko common customary law banebar ar sibe pass guribar goroj age biline mone gotton.